Séamus anois, déarfaidh mé faoi Shéamus. Agus bhuel, bheadh cuid mhaith leis an Peadar Eoin, bhí thuas anseo. Bhí Peadar Eoin, déarfainn, bhuel i neacht ar inse. Ach ansin, déarfadh an múinteoir, tá mé ag ceapadh gurb é Máirtín Breathnach an t-am sin ann. Deir sé le Johnny Molloy, cé thug Mac Dé leis isteach sa ngairdín? Peadar Eoin, ar seisean, agus Séamus. Níor thuig an máistir go bhfuil tuigthe acu. Bhí sé ag gáirí go raibh an bheirt sa mbaile in éineacht. Ach bhí máistir ann an t-am sin é féin. Ach tá mé ag rá Johnny Molloy, duine a bhí. Bhí máistir ann é féin, dúirt múinteoir, níl, tá mé ag ceapadh nach raibh. Sin ceann maith. Anois, cá raibh muid? Bhí orm stop an fón nóiméad ach tá muid tosaí arís. Céard faoi a raibh muid ag caint ansin? Bhí muid ag caint faoin ceol. Yeah. Bhí muid ag caint faoin cheol. D'athair a mhúin dhuit. Yeah, sea, sea. Ar tháinig sé go héasca a'd nó an bhfuair tú deacair é a fhoghlaim nó? An t-am sin bhí Paddy, bhí Josie Hynes Mhic Chiaráin, Clarke, Paddy Óg Suíomhach iad, Clarke, tin whistle. Cheannaigh sé ceann acu dhó. Is mhúin sé an chaoi le Beidh Aonach Amárach a chasadh. Bhí an chéad phort a chuir d'athair, Johnny Seáinín Beag thiar. Deir sé go mbeidh Maggie an chéad phort a chas chuile dhuine leis an ceol. Ach nuair a bhí Maggie ag casadh, muna, bhí muid féin ag casadh. Agus ar thug tú. Agus tá a fhios agam an chéad phort a chas mé féin riamh. Oh yeah? The Cook in the Kitchen. Oh really? Bhfuil tú in ann é sin a dhéanamh fós? Tá. Mbeadh fonn ort é sin a dhéanamh? Déanfaidh mé ar fliúit ar ball é. Okay, okay. Ach sin b'athair sé, yeah. Cén chaoi a raibh sé, like? An gceapann tú go bhfuil saol athraithe mórán? Mbeadh tú in ann cur síos a dhéanamh ar an saol mar a bhí sé an uair sin? Bhuel, caithfidh muid a rá go raibh chuile dhuine bocht an t-am sin. Ach bhí go leor, bhí go leor dhá gcuid féin acu. Tá tú ceart, tá mé just ag seiceáil an gadhar. Bhí a gcuid fataí féin acu, bhí a gcuid bainne féin acu, bhídís ag maistreadh, maistreadh, sa samhradh is mó a dhéantaí na maistrí nó sa bhfómhar. Ní bheadh mórán bainne ag beithígh sa ngeimhreadh. Mbeadh aon cuinneog ag daoine le haghaidh. Bhíodh cuinneog, sé an cineál cuinneog a bhí ann, sé an t-ainm a thugann siad air, the dash churn. Sé a bheadh ag gabháil síos aníos mar seo. Bhí siad déanta, bhí daoine thart in ann na cuinneoga a dhéanamh. Bhuail muid le gasúr, Seáinín Pháidín Willie. Sin fear an chuinneog a dhéanamh. Bhí áit cuinneog chomh maith as siopa na Gaillimhe. Siopa déanta sin. Agus ansin bhí sórt cineál nósanna acu. Chuala daoine ag caint ar an nós céanna sa chraic nuair a dhéantaí na maistrí. Mura mbeadh an t-im ag tíocht, cuirtí splanc isteach faoin gcuinneog. Agus sin, níl a fhios a'm. Agus ansin cuirtí uisce, chaithfeá sáspan uisce te agus uisce fuar, leath agus leath, a chur thrína chuid bainne. Ach bhí daoine níos fearr ná a chéile ag déanamh na maistrí. Agus rud eile ansin a bhí ráite acu, go mbíodh daoine ag goid an ime. Mbeadh daoine céard? Ag goid, go mbídís ag goid an ime. Oh, stop. Go raibh. Ó, na síógaí, céard faoi na, bhíodh na síógaí ann uait, nó daoine? Bhí daoine a raibh ceird acu, chuir siad in ann. Bhí bean amháin, deir siad, go, ní tá mar gaiste, bhí Máire Ní Mheara. Oh, stop. Bhí lán chuinneog ime aici sin. Bheadh sin ann. Ach. Níl a fhios a'm ach sin é a bhíonn daoine a rá. Nach ndéanadh sibh é sa ngeimhreadh ansin? An gcoinneodh sibh an t-im le haghaidh an gheimhridh nó? Ní choinnítí é, no. Mar ní raibh caint ar fridge ná tada dhó. No. No. Mbeadh daoine á chur síos sa bportach, like, san uisce sa bportach, chuala mé, b'fhéidir go ndéanadh daoine é sin fadó riamh, le haghaidh é a choinneáil fuar. Ach ní raibh an oiread sin ime anseo cheana. Ní hea. Bhíodh dream, thuigfeá anseo, ach go leor, Tí Fhlatharta anois. Bhíodh go leor. Sorry, tá casacht. Ach bhí go leor beithígh acu sin. Bhí daoine a rá go leor ar an gcineál beithígh a bheadh agat. Yeah. Ó, braitheann sé cén beithíoch. Yeah, yeah. Agus an cineál breed beithíoch. Ó, sea. Shorthorns, yeah. Yeah. Ach ba deas an bealach. Ach bhí an bainne go deas. Bhí sé go deas. Níl sé chomh maith céanna níos mó. No. An t-im as an siopa. No. Tá mé ag ceapadh áit in Uachtar Ard, tá roinnt blianta, a bhí dhá dhíol. Bhíodh sé sin imithe anois, déarfainn, siopaí acu. B'fhéidir é. So. Céard eile? Sin é, ach ansin bhí oinniúin ag na daoine iad féin is bhí svaeid acu. Fataí. Fataí is gabáiste. Amantaí bhí gabáiste ann. Ní bheadh aon údar a'd a dhul ag an siopa really, an mbeadh? Seachas le haghaidh tobac, b'fhéidir tae. Ó, plúr. Plúr. Siúcra, tae. Ní thug, tá ansin, Tigh Maindre, agus anseo, chuir Tim síos, Tigh Flaherty ar lucht pinn go hóidí. Céard a bheadh agaibh le haghaidh breakfast? Nó sin, bheadh, bheadh amháin, ní dúinn, bheadh amháin ar maidin. Cáca baile, is dóigh. Bhuel, cáca baile. Agus an dócha muid ag scoil, bhí builíní ansin sa scoil. Ó, bhí builíní sa scoil, ok. So, agus bheadh, Agus bhíodh cóca ann. Cóca, bhíodh cóca ann, bhíodh, yeah. Is bhí sé sin go deas, bhí, an raibh sé an-deas, Yeah, yeah, yeah. Agus an ciseán, so, le na fataí, chuirfeá na fataí isteach i gciseán i lár an bhoird. Sin ciseog, yeah. Ó, ok. Yeah. Agus Tá mé ag ceapadh go mbeadh an pota go straonáidí cuid de chiseog síos agus cinnte eile le an t-uisce a bhaint uaidh na fataí. Ah, sea. Sea, agus coinnítí uisce na bhfataí. Ah, ok. Agus bhí daoine chun go gcaithfí uisce na bhfataí. Go sé go maith. Is bhí muid ag rá, ná cá mbeadh uisce na bhfataí. Sin rud a dhéananns muid, nach ea? Rud éigin, ní fiú uisce bhruiseach na bhfataí é. Níl maith sin uisce bhruiseach na bhfataí. Bhí sé ag rá ansin faoi uisce na bhfataí gur seans fáinne a chur ort. Go dté sé ar do lámha. Raibh mórán piseogaí ag daoine ag an am sin? Bhuel, níl a fhios a'm, bhí sé ag cuid de na daoine. Cén piseogaí a bhí ann? Chuala mé go raibh ceann ann faoi fhrog, dá dtiocfadh frog. Ó, bhí sé sin ann. Céard a bhí ansin? Bhí sé sin ann. Chuir mé féin díonta isteach sa Ó, bheadh trua. É a chur sa tine. Frog. Bhí. Dá dtiocfadh sé isteach sa teach, chuirfeá isteach. Bhí sé, bhí frog amach. Ach bhí maith acu síos i bhfad don frog isteach anseo. Ní raibh san am ach mac sin s'againne a bhí anseo. Cuid de chlann John Óg anois, tá, níl acu anois. Ní san bheith Johnny John Óg a bhí ann, duine eicínt acu. Agus bhí cabhair istigh, chuaigh sé sa frog. Nuair a dhírigh mac sin, bheadh istigh sa rud. Chaill sé an frog. Oh, I don't know. Nach daoine ag teacht ar cuairteoireacht, seo an teach anois inar tógadh thusa, nach ea? Yeah. Nach daoine, bhfuil mórán daoine ag teacht ar cuairteoireacht? Bhí an teach lán amantaí. An mbíodh? Ní mo sheanathair dó. Lán? Lán go leor. Ach bhí sé níos mó an t-am sin. Ní raibh an staighre ann agus mhéadaigh muid an seomra sin nuair a chuir muid caoi ar an teach. Yeah. Agus céard a, cén sórt scéalta a bheadh daoine, a' cas ceol, is dóigh? Bhíodh Seán Beairtlín ann amantaí, bhíodh sé ag inseacht scéalta, scéalta Fiannaíochta. Ach tá scéal Fiannaíochta a'msa. Tá scéal. Ach bhíodh Seán Bheartlaí anseo agus bhíodh Iain Mac Leabhar, go leor scéalta aige. Bhuel, seo le beatha anois a chuala mise ag m'athair é. Na Fianna, nuair a bhí siad in Éirinn, Fionn Mac Cumhaill, bhíodh buíonta acu, bhíodh buíon acu ag goil amach, bhídís ag goil amach ag fiach. Ach bhí Fionn agus buíon dá chuid fear an lá seo ag fiach. Agus tháinig sé go dtí both, sin teach. Bhí an doras oscailte ann. Agus dúirt Fionn, "Gabhfaimid isteach anseo." Go seisear nó seachtar iad ina dhiaidh. Agus bhí bord réitithe dhóibh i gcoirnéal an tí. Agus béilí leagtha amach le chuile dhuine acu. Agus ní raibh sa teach ach seanfhear. Agus uascán caorach bhí ceangailte sa gcoirnéal. Ach dúirt Fionn, "Lena aghaidh muide atá an béilí seo réitithe, suífidh muide isteach ag an mbord." Shuigh siad isteach ag an mbord, agus i gceann tamaill tháinig bean óg álainn aniar as an seomra. Agus bhreathnaigh sí ó dhuine go duine agus chuaigh sí siar arís. Ach níor chuir, níor dhúirt sí tada. Agus faoi cheann tamall eile scaoileadh an t-uascán caorach. Dúirt Fionn le duine dá fir, "Éirigh is ceangail é." D'éirigh sé agus shín sé air. Dúirt sé le Oscar é. Bhí sé sin ceart ar an ngearr dáiríre. Chuaigh Oscar ar a dhá ghlúin ach níor cheangail sé an t-uascán caorach. Bhí an t-uascán caorach, bhí sé ag réabadh roimhe. Ach dúirt Fionn Mac Cumhaill, dúirt sé leis an seanfhear, "Bhuel, tháinig muid isteach i do theach agus bhí béilí réitithe againn, bhí béilí réitithe againn ann. Agus tháinig bean óg álainn deas agus bhreathnaigh sí ó dhuine go duine. Agus bhí uascán caorach ann." Ach d'éirigh, cuid eile den scéal, d'éirigh an seanfhear agus cheangail sé an t-uascán caorach. "Ach, agus ní thuigim," a deir sé, "cén bealach," a deir sé, "ar cheangail tusa an t-uascán caorach nuair nach raibh éinne eile in ann é a cheangal ach thú féin." "Bhuel," a deir, "bhuel," a deir an seanfhear. "An bhean óg álainn sin a chuaigh isteach aniar as an seomra agus a bhreathnaigh ó dhuine go duine, sin í," a deir sé, "bláth na hóige. Agus níor tháinig sí riamh ag aon duine ach aon uair amháin." "Agus an t-uascán caorach," a deir sé, "a chonaic sibh, bhí agaibh, sin é an saol," a deir sé. "Agus mise," a deir sé, "an bás. Mise a cheanglós, cheanglós an saol," a deir sé, "agus a cheanglós sibhse ar ball." Sin an scéal, más fíor, más bréag a insint. An-mhaith. Tá sé sin suimiúil, nach bhfuil, mar scéal? Yeah. Yeah, an-mhaith. Ach is dóigh go mbíodh. Yeah, sin an chaoi atá an saol, ar bhealach. Níl aon bhréag ann, ar bhealach. Cén sórt comhairle a mbeadh agatsa do dhuine anois maidir leis an saol? Dá mbeadh tú ag caint le duine eicínt óg anois, an mbeadh aon chomhairle agat dóibh? Tá mé ag ceapadh go bhfuil sé deacair ag éinne comhairle a thabhairt do dhuine eicínt eile. Caithfidh tú rudaí a fháil amach thú fhéin. Yeah. Tá mé ag ceapadh go bhfuil sé deacair. Yeah. B'fhéidir gurb in an fáth go mbíonn muid ag insint scéalta dá chéile, mar b'fhéidir go bhfaighidh tú rud eicínt amach as an scéal. Tá mé ag ceapadh, ceart go leor, go b'fhéidir go bhfuil treoir nó ní leagtha amach ag daoine, a deir daoine, ach go bhfuil sé sa duine féin. Caithfidh tú, go háirithe nuair atá tú óg. Nuair atá tú óg. Tá sé an-deacair aon rud a rá leat. Yeah. Nach bhfuil? Even nuair atá tú óg, tá tú ag ceapadh chomh mór go bhfuil tú féin go maith. Yeah. Agus tú maith, yeah, tú maith, tú maith. Ach caithfidh tú bheith mar sin. Chaithfeá. Like, go Bhí m'athair ann, séard a deireadh sé ansin thiar, go raibh sé, ní raibh cuma ar éinne, ar aon fhear, ach duine a mbeadh gaisce aige, mbeadh gaisce. It's okay, Dougie. Yeah. Is dóigh go dteastaíonn sé sin ó chuile dhuine, idir mór is óg. Go mbeadh muinín acu astu féin. Astu féin. Astu féin, yeah. Yeah, yeah. Yeah, ní bheadh tú in ann tada a dhéanamh. So tá sé sin chomh fíor. Ní bheadh tú in ann. Yeah. Yeah. Bhuel, a thabhairt faoin saol muna mbeadh muinín agat asat féin. Bhuel, ní dhéanfaidh mé dearmad anois ar an scéal sin go brách. Ach bhí sórt cineál le foghlaim as na scéalta sin freisin. Céard a thóg tú féin as an scéal? Faoi bhláth na hóige. Ní thagann sí ach uair amháin. Ach, you know, ní thuigeann tú é sin nuair atá tú óg. Ó, nuair atá tú óg, no, no. Ceapann tú go mbeidh tú óg go brách, nach gceapann? Sin é. Tá an gadhar anois, tá sí, tá mo ghadhar ag iarraidh dul amach, is tá do ghadhar ag iarraidh theacht isteach. Níor chóir go mbeadh an gadhar tagtha liom ar chor ar bith. Ach bhíodh go leor seanscéalta ag na daoine. Ar thaitin sé leat a bheith ag éisteacht le na scéalta? Thaitin, bhuel, thaitin, cuid acu, thaitin. Amantaí eile bheadh tú ag rá, oh, tá mé, you know, 'cause is dóigh go mbeadh oraibh uilig a bheith ciúin agus Bhí amhráin ar an sean-nós, ní raibh meas ar bith ar amhráin ar an sean-nós. Ach ní raibh an sean-nós ag taobh seo, amhráin. Bhuel, tá sé deacair, go háirithe nuair atá tú i do ghasúr, a bheith ag éisteacht le na hamhráin fada. Is tú i do leaidín beag. Bhíodh Tommy, 20 verses. Yeah. Agus théadh muid ag an Oireachtas, ní bhíodh muid ar sean-amhráin ann. Bhíodh muid ag an Oireachtas leis sin, Tommy. Ó, an mbíodh? Bhíodh comórtas ceoil an t-am sin ann. Bhíodh muid thuas sna late 60s agus tús na 70s. An ndeachaigh tú ag an Oireachtas a bhí i Ros Muc? Chuaigh, bhí mé ann. Oireachtas na nGael, bhí mé ann, bhí sé go maith. An raibh? Bhí sé go maith. Bhí sé, chuala mé go raibh sé lán le daoine, go raibh sé dubh le daoine. Ó, bhí sé pacáilte le daoine, bhí, bhí. Agus bhí sé ag báisteach go trom, an raibh? Ní chuimhin liom. Ní chuimhin liom an bháisteach, yeah, just Ach cuimhin go raibh mé ag siúl as Ros Muc ón Oireachtas. Ó, shiúil tú abhaile? Bhuel, níor shiúil, ach shiúil mé píosa. Shiúil tú píosa. Pé brí cén bealach. Bhí siad imithe nuair a tháinig muid amach le dhul ann. Bhí muid just Ach